Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Бату Хасиковин давулсн шуд эфирин йовудт орҗ ирсн сурврмудт тер кемднь хәрү өггдҗәнә. Яшкуль селәнә бәәрн күүкд күн Элла Эрдниева олн давхрта нурҗах герәс кезә нүүхмн гисн сурвр босхв. Яшкулин района администрацин зәңглсәр, эн төрәр авх шиидвр көдлмшт бәәнә. Цаг зуур Яшкулин РМО-н толһачин үүл дааҗах Владимир Сангаев болн Яшкулин СМО-н толһач Батр Сангаджиев объектд одч, нурҗах герин эзн күүкд күүнд эн төр хаһллһна эв-арһсин тускар келҗ өгв. Сангаджиевин келсәр, эн гер 2021-гч җил нурҗах гер гиҗ тоолгдсмн. Кергтә документац Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерствур йовулгдв. Босхгдҗах төр хаһллһна шиидврмүдин тускар бәәрн күүкд күүнд зәңглгдхмн. Туула сарин 19-лә 10 часас авн 12 час күртл цаг зуур Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә комитетин мөшклһнә залтын һардачин үүл дааҗах Денис Конов Элст балһсн, Дармаевин нертә уульнц, 25-гч гер хайгар иргнмүдлә харһлт давулхмн. Бәәрн әмтн ирҗ цуг соньмсулҗах сурврмуд тәвҗ чадҗана. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 12 күн гемнв, һурвн күн эдгв. Өдгә цагт дөрвн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. ЕГЭ шүүвр өгх эрлһиг эн җил лу сарин 1 шин күртл, эн өдр бас тоод орна, өгч болҗана гиҗ «Объясняем.рф» официальн телеграм-канал зәңглҗәнә. Шүүврмүд һурвн девсңгәс тогтна. Урдас өгх шүүвр моһа сарин 20-әс авн мөрн сарин 19 күртл, һол шүүвр хөн сарин 26-ас авн така сарин 1 шин күртл, немр шүүвр һаха сарин 6-ас авн һаха сарин 19 күртл өгч болхмн. Сурһульчнр эврә эрлһсән сурһулин учрежденьст бичҗ чадҗана. Давсн җилмүдт школан төгсәсн сурһульчнр эрлһиг эврә балһсна эрдм-сурһулин залтд бичҗ чадҗана гиҗ темдглгдҗәнә. Болв эрлһиг эврә кабинет олзлҗ «Госуслуги» порталар бас өгч болҗана. Эрлһд ямаран шүүврмүд өгхән бичх кергтә. Сурһульчнр эрк биш орс келнә болн эсвин шүүвр өгх зөвтә. Талдан шүүврмүдиг негдсн государственн шүүврин орлцачнр эврән шүүҗ авчана. 2022-гч җил һазадын орнур 12 хамтрагч мал йовв гиҗ региона Россельхознадзорин барин церглт зарлҗана. eCert ГИС урдас һазадын орнур йовх ветеринарин сертификат өгдг электрон системәр йисн эрлһс орҗ эд-бод кегдв. Ветеринарин документ күцәхин төлә урдаснь зәңгс орулҗ, онлайн янзар ямаран меҗәнә бүрткллһнә пунктур эс гиҗ ветеринарин цаас кедг пунктур йовхиг, өдр болн цаг бичҗ күцәхин төлә Россельхознадзорин официальн сайтын «Оформить сертификат онлайн» әңгд эс гиҗ эврә экранд үзҗәх хайгар илгәх кергтә. Россельхознадзорин залт гертән бәрдг аң-аһурсиг һазадын орнур авч йовхар бәәхлә, eCert ГИС-т урдаснь эрлһ авдг сервис олзлҗ, эн кергиг амрар болн дала цаг геелго күцәтн гиҗ цәәлһҗәнә. Хальмгт цуг Әрәсән хар тәмк сөрдг болн эрүл-менд бәәдлиг олн дунд тархадг «Хамдан җирһл харсий» социальн рекламин марһана девсң эклв. Эн марһан хар тәмкин туск һаза бәәх рекламин сән гисн макет, эрүл-менд бәәдл олн дунд тархаҗах болн хар тәмк сөрҗәх болн социальн медиан хар тәмкиг бурушаҗах гисн сән видеоролик һурвн янзар давулгдхмн. Көдлмшиг лу сарин 20 күртл Элст балһсн, Ленинә нертә уульнц, 233, 215-гч кабинет хайгур авч ирҗ болҗана. Марһаг Хальмг Таңһчар үүлддг МВД давулҗ, хар тәмк олзлдг бәәдлин туст олн дунд бурушаҗах уха тархахин төлә давулҗана. Олн әмтн болн баһчуд дунд эрүл-менд бәәдлин медрл тархаҗ, энүг социальн болн сойлын делгрлтин ул кеҗ, әмтнә җирһлин чинр өөдлүлхин төлә күцәҗәнә. Ик Буурла района ветеринарин церглт района нег хошт бод малын лейкоз гем эклсн бәәдлиг керг-үүлдврмүд давулҗ зогсав. Энүнә хөөн шинҗлт кеҗ, карантин объектд вирус уга болҗ һарв. Хальмг Таңһчин ветеринарин залтын зәрлгәр Ик Буурла района Светловск селәнә муниципальн негдлтд бод мал лейкоз гемәр гемнсн учрар тәвгдсн саглҗ керг-үүлдврмүд зогсагдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.